Hola, buenas. Somos tres zagalas y nos decimos Irene, Sofía y Ainielle. Imos ta'l colechio en Fiscal, que ye una escuela d'o CRA Alto Ara. Y somos d'os lugars de Fiscal, Bergua y Albella. Agora tos imos a charrar d'a danza tradicional d'o palotiau. Conoixes os oríchens d'o palotiau? Os palotiaus son danzas populars d'orichen guerrero, que precisan tochos u espadas ta la suya interpretación. En Sobrarbe i hai anque mas variedat de palotiaus. Mas que mas en a Val de l'Ara, ne b'ha en os lugars de Linás, Oto, Broto, Torla, Boltaña, Sarvisé, Buesa, etcetera. Ta bailar-lo, ta principiar, se meten en posición dos ringleras paralelas de danzantes, que s'agrupan en o que le dicen cuadros, porque se colocan os zagals en grupos de cuatro. Asinas b'ha diferents cuadros alineatos, mirando-se como enfrentatos dos a dos. Si os veis bailar, pareixen cuadros de cuatro zagals por parellas, un debant de l'atro, mirando-se. O numero de grupos ye ilimitato. Cada danzante leva dos tochos, un en cada man. Instrumentos mosicals. Ta ra mosica d'o baile s'emplegan a bandurria, a gaita, ra dulzaina, ro tambor. Toma 11. Hola, buenas. Somos tres zagalas y nos decimos... Lo siento. Me lo llevo. Que son míos. ¿Por qué me he olvidado? Toma 4. De danzantes, que s'agrupan en o que le dicen cuadros.